Солдат Сергей Довлатовлысь Коми пединститутын велӧдчысь Светлана Меньшиковакӧд письмӧасьӧм подулын пуктісны спектакль. Муніс сійӧ Национальнӧй музейын. Тайӧ «Гижӧм письмӧяс. Сергей Довлатов» ыджыд уджтаслӧн юкӧн. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана история йылысь миян репортаж. Мой приятель засмотрелся на этот снимок и сказал, что у него есть в Сыктывкаре знакомая девушка, и та может без труда узнать ваш адрес. Я очень обрадовался, и в результате ваши координаты были установлены. Тадзи Сергей Довлатов тӧдмаліс пединститутын велӧдчысь Светлана Меньшикова йылысь. 60-ӧд вояс заводитчигӧн сійӧ служитіс Чиньявӧрыкын. Сэні аскиа гижысь аддзис «Молодёжь Севера» газетысь аньлысь фото и шуис сылы гижны. Воча кыв вылӧ лача эз кут, а воисны. Меньшиковалы письмӧясын том солдатлӧн радлун, олӧм вылӧ видзӧдлас. Та йылысь лоис тӧдса «Гижӧй письмӧяс» Национальнӧй музейлӧн уджтасысь. А ӧні со артмис спектакль. Премьера вылӧ воліс ачыс Меньшикова и юксис сьӧлӧм кылӧмъясӧн. И когда нам сказали, что она была на спектакле, то есть это так волнительно, потому что... Кор ми тӧдмалім, мый воліс спектакль вылӧ, сьӧлӧм тіпкис. Тайӧ сылӧн история, олӧм. Ме юалі: артмис? Синва сорӧн вочавидзис: ми бӧрдім, став семья, ныв и внук. Сылы спектакльыс воис сьӧлӧм вылас. Ставсӧ пӧ казьтышті. Сцена вылын Владимир Рочев и Дарья Артеева. Том йӧзлӧн театрын ворсысьяс Довлатовлысь история нуӧдісны ас пырыс. Торъя ловшы артмис и видзӧдысьяссянь. Важ кирпич, пуклӧсъяс, торшер. Эм весиг и Довлатовлӧн эмбур. Сылысь пиджак вайис Сыктывкарӧ Юрий Молотковец. Эрмитажысь фотограф окотитіс видзӧдлыны спектакль. Очень трогательный спектакль, очень такой... Зэв сьӧлӧм вӧрзьӧдана спектакль. Довлатовлӧн поэзия еджыд пасӧн мунӧ и оз сӧмын менам олӧмын. Ми ӧд тӧдам кыдзи прозаикӧс. Пожӧм да крест йылысь сьыланкыв ёна кажитчӧ. Пасьтавлыны нималана мортлысь пиджак вермис быд окотитысь. Довлатов — это такой человек, наверное, и тогда... Довлатов — тайӧ морт, коді олігас и ӧні ас гӧгӧрыс чукӧртіс уна йӧзӧс, уна история. И водзвыв нинӧм йылысь вӧлі он тӧд. Со пиджак, ме эг тӧд, мый сійӧ талун лоас тані. «Гижӧй письмӧяс. Сергей Довлатов» уджтас вермис Владимир Потанинлӧн бурсиан фондын «Креативнӧй музей» конкурсын. Гижасьӧмсӧ йӧзӧдасны да нимӧдасны Сыктывкарын юнь 12-ӧд лунӧ. Сёрӧнджык спектакль да небӧгсӧ аддзывласны фестивальяс дырйи Псков область да Санкт-Петербургын.